Чаа, амыр-менди, эргим хүндүлүг чонувус, «Ишкинниң аалчызы» деп дамчылганың ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Бо хүн бистиң аалчывыс кылдыр Тыва Республиканың улустуң артизи, чоокта чаа база ындыг бедик атка төлептиг болган, база Национал театрның база актёру Хомушку Мерген Ким-оолович. Чаа, амыр-менди, че, кел чыдар Чаа чыл-биле. Бистиң бо дамчылгага келген аалчы бүрүзүнден айтырарывыс ам черле ындыг. Ол аалчының бичии чораан үелери, өскен-төрээн чери дээн хевирлиг. Ынчан айтырып эгелээр бис. Силер ам Чөөн-Хемчик кожууннуң? Чөөн-Хемчиктиң Чыраа-Бажы. Чыраа-Бажы. Чыраа-Бажы сумузунуң база өскен, ам оон черле өг-бүлеңерден эгелээш таныштырып көрүңер. Амыр-менди, ам бо эки хүннүң мендизи-биле. Мен база өөрүп турар-дыр мен, силерниң мындыг онзагай дамчыдылгага кээп, киржип, бодумну таныштырып, анаа бодумнуң сагыш-сеткилимде чүү барын силерниң-биле ындыг аны үлежир аас-кежиктиг-дир мен. База катап четтирдим улуу-биле, силерге кел чыдар Чаа чыл-биле. Ам силерниң мындыг онзагай бир хевирниң, чаа хөгжүп орар хевирниң мындыг ажылыңар ам-даа окталып, бедиктеп үнүп чоруурун. Оо, четтирдим улуу-биле. Ийе. А мен бодум болза Чөөн-Хемчиктиң Чыраа-Бажынга төрүттүнген 1975 чылда. Ам өг-бүлемде болза черле хеймери кылдыр ынчаар өскен ам. Каш кады төрээннер? А бистер шупту болза 10 кижи кылдыр санаар бистер. Мен 10 дугаары, өг-бүлемниң хеймери. Оо, хөй ажы-төлдүг. Ийе, хөй ажы-төлдүг. Хеймери кылдыр. Ийе, ам ада-ием болза бүгү-ле назынының иштинде мал-биле халбактанып чораан. Ам бистер болза, мен бодум бичии класстан 3-4 класска дээр, ам ол малчыннар төлү интернатка өзер болушкан. Ийе. Интернатка ойнап өскен. Ынчангаштың өөредилге тарай бээри, дыштанылгалар кээр дээрге-ле мээң улуг өөрүшкү, чүге дээрге чаны бээр турган. Ийе, аалче чанар-ла. Ийе. Бистер ам бистиң фермага өскен, бистиң Шык-Бажы сүт-бараан ферма дээр турган. Оон чайын болза Доора-Хемче чайлагже көже бээр. Ынаар кедээр. Тайгалаар ынаар, тайгаже, ийе. Тайгаже. Ындыг анаа бөдүүн өг-бүлеге өскен. Ындыг. Ол Чыргакы өрү ынаар не ол? Ийе, ам ол хем болза Чыраа-Бажы, Чыргакы деп ындыг хем болза, чүгле өске талазында доора кирип турар хем дээн. Ынчангаштың ол бистиң чайлаавысты Доора-Хем дээр, аңаа болза, Доора-Хемге болза 27, 28, хандоо анаа 30 хире ындыг өреге турар. Ынчангаш ол, ийе, бис ынаар, ам ынаар көже бергеш аңаа чайлаар турган. Оон аңаа чайлааш көжүп бадып кээр турган. Ам бичии турган үелерде ам фермага, ол аалдарга азы чогум интернатка кижиниң солун ужуралдары турар болур ийик. Андыг сактыышкында артып калган андыг солун чүүлдер бар? Андыг ам солун чүүлдер дээрге, харын ам чүү-даа боор турган бистерниң база, ол чажыргаш-даа, ынчан мен чуртталгада дыка келдирлээр мен. Ынчаш бо сени арыңа чоор, чамдык улустар келдирлээр мен дээримге шоолуг бүзүревес, анаа черле келдирлээр бо. Ынчан тагашлаас турган чен ол каалыгбам божуп кандырган аан. Аалга, чайлагга оон ам ол эм ам кээр база дыка берге турган аан. Ол меңээ ложка тутсуп каан. Ложка тутсуп кааш, ам бо амдыы маларың дагайызын. Ожук эми життиилдеш мээс тукпаар мен келдирлээр. Дээш ложкам дажын одурам. Оон эмиң эккээйн дээрге ол көзүлбес ындыг суук эмни кудуп каар. Суулган деп сүүрүп каапкаштың эң-не кончуттурган чүүл чүү болуп турар. Ынчангаш ол эмниң эмиң кайыл дээр. Эмиң кайыл дээр. Ки-ки деп турган, ол алгаш ынчан чайып каап, мына ложка тур-даа. Ынчангаш ол эмни ол бичии улустарга ижиртир эм дийин, ол адын улустан андыг ол чадап сактып кээр мен аан. Ону сактып кээримге андыг ол камфора азы кумфора хевирлиг эм дийин, ол сактып кээримге, мээң ол чашкы үем-даа. Чаа, кончуттуруп турган. Кончуттуруп турган. Чаа-ла кончуттуруп турган мен бичии тургаштың. Ам интернатка дээрге, бистиң ындыг интернатка ам дыка Санчы башкы турган. Ам стериң чааштың, ол бодум база харын, ол харын эп-тир бичии кортуксумаар турган кижи мен. Ындыг тенектенмес турган, келген мен. Чогум оолзуң-дур, а шуут ана тенектенместен, ана чарышка баар-дыр че дээр, хора дээрге, мен ам маңнаар дээрге черле, ол мээң ам кончуг чолум, маңнап турдум ам. Маңнаар. Тенчели маңнаар кижи. Болза-даа ана коридорнуң бир ужундан дуу ужунга дээр чаржып каан эвес. Ана бажыңга дээр халып кээр, узун каяк ба, мени көрдү, тоомаан дижек маңнаар болган. Маңнап кээрге, чок, Санчы башкы турган чүве ийин. Ынчан ана баанга деп чүвени аңаа көрген-дир мен. Ана доржуктаар алгаш бээрге, ана ийи караа одугузаан айтыр. Ам бистиң ол үеде ындыг турган, ана шупту дөгере. Ол дыка кижизидилге ажылы шыңгыы турган. Кижизидилге шыңгыы турган ана. Ам ынчан ана шын ана чаа бериптер турган ана. Ынчангаш кижи коргар турган. Ындыг. Ам ана чаа, ук-төөгүде ам харын ада-иеңер малчын деп турар-дыр. Ук-төөгүде кандыг ында черле ындыг хөгжүмге, бо уран чүүлге хамаарылгалыг кижилер турган бе? А мээң ачамның талазындан болза, ол ындыг уран чүүл талазынче улустар харын ам ана чүгле кырган-ачам, ачамның кады төрээн акызы дээрге, ам бо бистиң бо культурага бир дугаар сайыттап чораан, 16 чыл иштинде сайыттап келген Хомушку Матпа Самбуевич болуп турар. Ам чүгле ол талазы, ийе, культураның эң ындыг, ам бо бистиң бо шупту улуг артистер шупту билир. А сен ол ана сайыттың ындыг ол кады төрээн дуңмазының оглу-дур мен, ындыг сонуургаар турган. Ам мээң авамның талазы дизе, мээң авам ырлаар. Ол кады төрээн угбазы элээн дорааш ырлаар-ла, черле доо даг бажында ышкаш бо. Ам авамның, а мээң даайларым дээрге, кады төрээн дуңмазы дээрге ам Тываның улустуң хөөмейжизи Куулар Мокур-оол. Ол, ооң соонда даайларым болур Эрес-оол суглар 1980 чылда бо «Сыгырга» бөлүү-биле «Голубой огонёкка» Москвага ойнап турган улустар ол болуп турар. А мээң авамның талазында улустар болза шупту хөөмейлээр, сыгыртыр, ырлаар болуп турар. Мээң авам база дыка ырлаар болуп турар. Ооң доо кады төрээн угбазы оон-даа ырлаар болуп турар. Ооң доо кады төрээн эр дуңмазы эмин эрттир хөөмейлээр, сыгыртыр болуп турар. А мен кижи шыдавас болуп турар. Сээң ам бичии угланыышкының бичии өске-дээ, өске шээй. Харын, мен даайым чок, мындан чаа деп боданыр мен ийин. Чүге хөөмейлеп чорбаан деп бе? Мен чүге хөөмейлевес чоор мен, адыр, аа дээштиң. Ана авамның улустарын чүге? Ам чүге дээрге мээң авам дээрге ындыг арыг кыдаттың уруу болуп турар. Кыдат кижи бе? Ийе, ындыг, Лу Даши дээр ачалыг, ана шын кыдаттың уруу болуп турар, кыдат ана. Ийе, ийе. Ам мен азы доо ана кыдаттардан таланты чок болган улустуң оозун дөзээн турган мен аа деп база бодаар мен. Черле шала айыылдыг бар. Кыдат хан бар болза айыылдыг. Ындыг болуп турар ол черле. Ам ниити черле бо театр деп чүвеже кажан сонуургал оттуп, оон черле ындыг салым-чолду театр-биле холбаар деп мындыг бодал ийикпе азы черле ындыг эң баштайгы угланыышкыннар канчаар көстүп келген чүл, черле театр талазы? Харын чогум уран чүүл дээрге-ле ам бистиң ол чайлагга баарга-даа, ында албан кызыл булуң турар болуп, фермага-даа кызыл булуң, та миннип кээримге-ле шуут ана ында туруп алган, алдын сарыг бөлегенин, адыштарын часкап бериңер деп халып турар болуп турар. Ана миннип кээримге-ле, ийе, концерттеп-ле турар болуп турар. Ооң соонда ынчап турда харын ам школа дооскан, шериг баргаш, эмчиге чыткан. Ам ону үргүлчү чугаалаар, ам харын ону чугаалаарга, меңээ база дыка ындыг, ана дыка ындыг ханы болгаш дүвүренчиг, муңгаранчыг, өөрүнчүг бодалдарже кирип кээр, ол дээрге мээң башкым дээйн, ам бо ындыг чоокта чаа бажының ады хоя берген Эдуард Байырович Мижит ол-дур. Эң-не бир дугаарында ындыг 95 чылда эмчиге чыткаш, ийе, ынчан аралажып, ана билчип алган мен. Аңаа тенектенип халып турумда, шүлүк бижиир сен бе дээрге, ында чүү-ле аан дээш бижип кааптар мен аан. Ооң соонда ам бо бижип каан шүлүүңнүң ашказын ап берейн дээрге, мээң паспортум чок болган, военный билетим бар дээрге. Ооң соонда ындыг «Тываның аныяктарынче» бижип берген, ашкам ап, оон чогум бир дугаар базымнарым чаа эгелээн. А шүлүк бижип-даа. Ол ындыг Эдуард Мижит болза бо театр делегейинче. Ам сен ындыг театр деп чүүл ындыг, ам бо сонуургаар кижи сен бе дээрге, мен тургаштың, он балаада шын-на кайы концерт үндүрүптейн дээштиң, ынчан тенектенип турган мен. Мен кайыын билир мен аан, ындыг улуг чогаалчы кижи деп аан. Тургаш, ооң соонда ынчан «Чодураалар» база үнүп турган дийин ол үеде. «Маңган ак». Кончуг. Ындыг кончуг хит-ле ол. Ол ынчан ол ана олар үндүрзе, ырлап берейн бе дээр, ырлап берип чоруп турган. Ана концертин берип-даа, оон ол үезинде чугаалаваан. А мен болза деп бодап турган, бичии тургаш, «Чодурааларның» авторы дуу улгады берген, шляпалыг, ак салдыг дуу акый, «Маңган ак» дээш, төрээн суурун база бижип, довурактыг кудумчузун ынчап бижип турган. Ындыг эвес, ол аныяк, 31 хар огур ээлиг. Ынчан болза 30 харлыг. Огур кижи, ана кижи оруп алгаштың айтырарын билбес турган ана. Ынчангаш менден айтырып турган: ам «Чодурааларның» авторын билир сен бе дээрге, чок, билбес мен. Оон театр деп чүүл ана сонуургаар сен бе дээн. Оон-на 20 хонук ишти чаңгыс палатада уштап келген бис. Оон-на театрга чедип келген, бир дугаар театрже кирип кээш, чүү ынчаар дээрге, ындыг дузалакчы бөлүкче кирип алган. Оон дузалакчы бөлүкче кирип алгаш, оон башкы студия ажыдып алган, «Чалгын» дээр. Ындыг ана чогаал делегейиниң аргаларын, ону канчаар сайгарары, ол чүү дээш бижип каан чүвел, ол анаа бижип каан ындыг шүлүглел кандыг чедип кээш, ана кандыг хевирлиг чүвел ам ол, ана тываларның тыныжы кандыг боорул, орус чоннуң, даштыкы чурттарның, доо японнарның боор хевириниң чүү дээш шупту, ана шупту аргаларын шупту сонуургадып, моон чаа чүүлдер аңаа өөренип тургаш, бистиң училищени дооскаштың, улаштыр Питерни дээш, мээң ындыг ана салым-чолумну туңзаалап каан болуп турар. Оон ам бо, ындыг ам бо. Адыр, адыр, бичии бурунгаарлай бердиңер. Училищени-даа дооскан бе? Бистиң училищени база дооскан мен баштай. Ам бо театрга ол чедип бээримге, ындыг дузалакчы бөлүкче кирип алган мен. Оон кирип алгаш-ла, чергелештир училищеге өөренип эгелээн мен. Чүү талазы? Актёрский турган ынчан. А, ынчан турган. Ынчан турган. Оон актёрскийни 97 чылда дооскан. Доозупкаштың, оон 99 чылда Санкт-Петербург хоорайже өөренип чоруп. Ынчангаш театр делегейинче мени база киириштирип, ынчан туңдаалап каан башкым болуп турар. Ынчангаш ол Эдуард Мижит болуп турар. Ийе, эккелгештиң. Ам бо чоокку үелерден чер дээр-дир ана, Мерген дээр, чүү дээримге. Ол ана шупту силерни чыып алгаш, ынчаар өөредирге, сен арай бичии кажарсымаар ийин сен ийне дээрге, мен дырааш кандыг кажар, азы хаан, ам Караты-Хаан ойнап турар аа дээрге, ындыг хевирлиг мен хаан деп каттырып, ындыг эвес ийин дээш каттырып турар. Ам бо чүге дээримге, ам хөйнү бижиттинер болуңар деп, мен ол өөреникчилерниң аразында сен болза чиик адырын ап алгаш чорупкан сен деп турар. Мен ам ол кандыг чиик дээрге, ындыг артистээр кылдыр сен мынаар хөй угланыышкын ап алгаштың, ам өске эштериң ышкаш бижиттинип, ана талазынче шоолуг кирбейн-дир сен. Ам бижиттинер мен деп, дээрге, ийе дээр мен. Оон кудумчуга кышты орда чок деп мен чаштынып кааптар турган, чүге дээрге бижиттинмейн турар болгаштың. Ооң соонда бир дужуп келгештиң: ам мен сени ырактан көрүп каапты ийин мен, сен ам чаңгыс доош мынчан чаштынып каапты сен, ам сен болза ам артистээриң ам бичии шеглет даан деп тур ийин. Ам чүге дээримге, ана сен ам артист, артист, ооң соонда өске оранче чой баарыңга, шупту сени уттур ийин. Ол артист кижи-ле бичии үелиг боор ийин. Чырып-чырып, өжүп каар. Ам сен шын чогаалче шупту чуртталгаң төдүзүн берип каарыңга, ол чылдар эвес, вектер-ле шуут чой баар, ындыг боор ийин ол чогаал деп чүүлдерге, чаа дээш оон-даа артык баар. Долгап турустуг аны туттан кезек көре чоруй, чүнү бижиттиң дээрге. Ийе, ийе, ынчангаш театр делегейинче кирип келген ындыг төөгүлүг болуп турар. Ам чоокта чаа хан адын бажы хое берген деп сураг телевидениеге, ам бо четкилерге-даа чоруп турду. Ам чоокта чаа бир таваржырымда, эки чоруп силер, башкым, дээримге, ам ажылдаан кижи өттүнүп чоруп тур мен деп каар. Ана чугааланыр безин солун акый ол. Ам 99 чылда Питерже, Санкт-Петербург хоорайже дужаап чорткан, кончуг берге 90 чылдар төнчүзү, 2000 чылдар эгезинде сургуулдап, база кончуг берге амыдыралды көрген бе, ындыг бе? Чок, ам аңаа амчы уурум. Боттан хамааржыр-ла база? Ам аңаа бошик, бошик деп турда ерско. Ам оон кажелээ өөрендиңер? Бистер ынаар 10 оол, чеди уруг өөренип чорткаш, доозуп чедип келген болуп турар. 99 чылда киргеш, 2003 чылда. Аңсыылчылар. Ийе, ам чаңгыскурсчулар бистер мында дыка хөй бис, оолдар безин 10 кижи бар бис. Уруглар чеди. Ийе. Ынчангаштың ам доосканывыстан бээр ам 20 чыл болуп турар. Сайдаш суглар болза. Ийе, чаңгыскурсчулар. Шупту бистер ол оолдар дээр кылдыр. Сайдаш Монгуш, Эдуард Ондар улуу, Эдуард Куулар бичии, Саян Монгуш улуу, Саян Монгуш бичии. Улуг-бичиилиг база дээлер. Ийе, улуг-бичиилиг, оон соонда Бадзагаан Айдың, Орлан Оюн, Алексей Ховалыг. Ам кезек бо театрда шуут ам бо үеде база ойнап чоруп турар улус. Ийе. Ак чоор артистеривис ол болчук. Ийе, шупту дөгере ындыг чаңгыскурсчулар, мынчаан доозуп. Оон ам доозуп келгеш-ле театрга? Ийе, театрга. 2003 чылдан эгелеп бе? Ийе, улаштыр-ла ажылдап, оон аразында амдыы болза кижи бичии анаа чүү-даа болу бээр, иштикиниң анаа сээң иштиңге ол, анаа театрдан анаа ийи катап үнген боорумда, ам мен чогум театрның бодундан үнмээн мен, анаа ол чараш өргээниң иштинден чоруп турган мен. Ынчалза-даа театр мээң иштимде чораан. Ийи катап үнген мен. Улустар: уу, театрын октапкаш чоруптуң бе дээр, ынчангаштың. А ол бажыңда артып калды, чогум анаа театрын октап мындаа дээр, улустар билбес турган. Ынчангаш мен чүгле ол анаа ол бажыңдан үнүп турган мен, анаа бажыңдан үнгеш, база-ла чоруп, анаа дөмей-ле театр мында шуут тур. Ам силер бо Улустуң артизи деп атты-даа чоокта чаа алган болгай силер. Ол ындыг артист деп ат келгиже дээр силерниң ниити ол ойнаан рольдарны санаан бе? Кандыгыл, каш рольду ойнап, эң билдингир рольдар кандыгыл? Чогум театрга ажылдап киргештиң, бир дугаар ажылдап кирип кээш-ле, ввод дээр, ол өске актёрнуң орнунче кирер, ынчаар ойнап эгелээн мен. Бир дугаар болза «Сүбедей маадырда» болза Батыйның ролюн ойнап турган бир улуг артист та аарый берген, та кандыг, боорга мени киирипкен, ынчангаштың бир дугаар ойнаан улуг роль дээрге-ле ам бо хүннерге дээр ам-даа барык 28 чыл ойнап тур мен-дир. «Кым сен, Сүбедей маадыр?» Ол-ла шииде. Ол-ла шииде. Ам анаа чаа шенеп санап турдувус. 60 ажыг ындыг аңгы-аңгы овур-хевирлерни ойнап каапкан болуп турар мен аан. Ам чижээлээрге бир ол «Күлтегинде» турганывыста доо анаа Билгени ойнааштың, доо ал Белишмени, доо кымны-кымны дээш. А чаңгыс шииде безин. Ийе, чаңгыс. Ийе, ынчангаштың чүге дээрге ол аныяк турган чери, ында аныяк кирер сен, аныяк турган. Ында улгадып кырыыр силер. Ийе. Анаа узун шии, ам доо мындыг, доо харын чогум-даа болдур, ам мындыг бичии анаа ындыг харын деп бодадым. Ол үеде өзүп тур мен. Дыка дүрген солуп каап турган мен. Ол рольдарны ол анаа чаа ол каш минут иштинде бир катап номчуп, че катап, үш-дөрт катап номчупкаш-ла дөгере кирип бээр аан. Канчаар уттур сен, бичии ындыг чиик чаң бар дээр-дир аан. Алыс мен ам чүү дээр, ийи-үш номчупкаштың анаа доктаадыр. Ийе, ол-даа сөзүглел-сазыглал шупту кирип кээр. Ийе, шуптузун киирип алгаш, ынчалза-даа ол чогум ол кадыкшылга база ындыг анаа хоралыг болуп турар. Ам рольдардан оон үнер деп турда, дыка дүрген, дыка хөй анаа чуртталганы дыка дүрген сиңирип каар сен аан. Дыка дүрген ол чамдыкта база чаптар дээрге, шуут чүрек шуут анаа чамдыкта ам-даа ажым чогум кадыкшылга багай боор аан ол чүве. Ынчалза-даа чогум анаа ындыг хоойлу-ла база ол, ашканы база анаа чүве төлеп бээр дээр. Анаа ол үелерде-даа төлеп турган, төлевейн турган мен, оозун билбес турган. Кадыкка байда база, ийе. Кошелёкка кирген вообще чок. Ийе, ынчалза-даа тагын чаа ол черин ынчаан кылыпкан дээштиң. Амыр оолдар дээрге хамчы хангараң дээр чейдин ам. Тагайызын-даа. Пушкинни-даа ойнап, оон демги кымнарны-даа ойнап, ам чок. А, Пушкин дээриңге сактып кээр. Менде солун чүүл-дүр. А Пушкинниң ханы ичи чылдарында Пушкинни бээр азы Степан Сарыг-оолду бээр, чогаалчы дээштиң, ооң соонда Буян-Бадыргыны бээрге, чартыкка ишти анкинчектенип кээр мен. Оон кежээ чыдып алгаштың, көрбээн мен, ооң та кандыг кижи, Буян-Бадыргы кым чүвел дээштиң, төөгүзүн алгаштың, анаа сөстерин алгаштың, чук чыдып алгаштың, анаа тура халып, суг ижип, анаа ынчаан чедип кээр турган аан. Оозун анаа: «Күжүр чонум, актыг черге нүгүлдеттим. Күске тынын үзүп көрбээн амытан мен» дээштиң чугаалай берип, чүү дээш ол чүнү чугаалап турар, кандыг байдалга чедип келген дээштиң. Ол овур-хевир меңээ болза-даа эң-не берге овур-хевирлерниң бирээзи ол болуп турган. Буян-Бадыргының. Буян-Бадыргының ам анаа-ла тургаштың хевин кедип алгаштың. Узун, ийе, анаа дөмейиңни кандыг-кандыг дээр, буста чүгенче деп турар. Ой, ол кандыг сагыш-сеткилдиг, кандыг бодалдыг чораан, чүнү бодаан дээр. Ийе, ындыг роль алганда анаа уйгу чок турар, анаа уйгу чок деп баар. Ынчалза-даа оюннуң эчизинге чедир ындыг сүзүүнүң бодалдарынга та чедип турган мен, та ындыг четпейн турган мен, ынчалза-даа ол ам-даа меңээ ындыг тывызык бооп артып каан. Мындыг, «Актыг черге нүгүлдеттим» дээштиң деп турар. «Күске тынын үзүп көрбээн амытан мен» деп турар анаа. Ынчангаш ооң ол анаа бодалдары чүү болуп турган дээрге дээштиң. Ол ындыг рольду алырга, мен бодумга база ындыг арга, ындыг дуржулгага база анаа белен болбаан овур-хевирим бирээзи болду. Ам анаа ынчаан роль дээнде ынчаан ойнай бербес хевирлиг шээй. Ынчангаш ол роль бүрүзүнче чуртталга-биле кирер, ол роль бүрүзүн бодуңче сиңирер. Ынчангаш улуг ажыл, анаа ынчаан орустап чугаалаар болза, психологический азы улуг ажыл чоруп турар хевирлиг шээй. Ынчангаш чамдыкта Кечил-оолдуң анаа ролюн бергештиң, амдыы «Кечил-оолду билир сен бе?» дээрге, баштактанып каар мен аан режиссёрну. Ында улица Кечил-оола сен бе дээр мени кончуп каапкан. Ам чүге дээрге ооң өг-бүлезиниң чуртталгазынче кирип, аңаа ол ам ол катап база Буян-Бадыргы кирипкен, чүге дээрге ындыг аан, ол үеде база ол контрлар дээр бе? Ийе, контрлап чораан, ийе, улустарның Нүгүлдеткен улустар. Ийе, ийе, ол ындыг төөгүлүг улустарның допчу-намдарын тывары дыка берге болган. Чүге дээрге ол чеди улустарны көрген, огура кылдыр ындыг анаа ындыг байдалга туруптар, улустуң улустары шупту ыыттавас апарган аан. Ол кижиниң чугаазында, ийе, чугаа мен, ийе. Баалажып салгалдан салгалче шупту улустар база ындыг болуп турар. Ынчангаштың ол материалче киргеш, ойнаары база дыка ындыг, анаа бистиң ол чүве өске, ындыг өске чон тургаш көөр аан. Ам сен ойнаар уже чүү чүвел дээрге, сен ол шупту черниң дөгерезинге белен боор ужурлуг сен, ынчангаштың моон өттүрер сен, ынчангаштың дүнелерде ханылаар бистиң ажылывыс бар ийин. Ол анаа овур-хевирге шуптаары. Ынчангаш анаа бөдүүн чамдык кижилерни көрүп турга, театр артистерин бир-бир көрүп турга, шала чиктии аттыг-даа ышкаш апаар деп баар, ол келди. Ам ол овур-хевирлерде чурттап турар болгай. Ынчап баар хевирлиг. Ам чонга чижээ мээң болза эң бир дыка билип кааным, көрүп кааным демги «Дуңмаларым, дуңмаларым» деп турар ол куда-кадаларга. А ам ол чүл дээрге, бистер өөренип турувуста бир ындыг кичээлдер турган ийин. Анаа бир овур-хевирден ындыг ап келир дээш, баштай эгезинде чедеривиске, шупту салгаш, зоопаркче киир октаптар, анаа шуут зоопарк иштинге-даа маңнап-маңнап, а оон эртен чедип кээриңге зачётта ынчангаш чүнү көрген сен, кандыг дириг амытан көрген сен, ол ынчангаш ол анаа дириг амытан шупту чуртталгазын чурттаар сен аан. Анаа сен амдыы үгү-даа апаар сен, сарбашкын, адыг-даа апаар, аът-даа апаар, аъттың овур-хевиринче кирип, оон чүү, дараазында тургаштың, бүдүн хоорай чоргаштың, анаа бир улусту көрүп келир аан. Ынча дээрге бирээзин, чижээ оператор, ол операторну хүн бадыр көрүп тургаш, мынчаан олуруп алыр ийин. А ооң манеразы ындыг шээй. А ол бирээзин даан дуйду дары, бирээзи ындыг хевирлиг шээй. Ону анаа сайгарар, эртем дамбаттың «Дуңмаларым» дээри болза, оон үнген болуп тур. Бир кудага чеде бергештиң анаа көрүп чоруп тур мен. Анаа бир акый бар ийин. Шуут анаа хей дейин, анаа канчап баадырар, анаа Пушкинни суг чугаалай кааптар, шуут кандыг дээштиң көрүнчүп тур. Оне энерге де корун чуган. Шуут турар, ана ырлай чугаалаптар ийин. Ана дыка чараш ырлап-ырлап, дыка чараш кылдыр чечен сөстерин чугаалап каап, та кайыын келир-ле, көөрүңге ана бичии оожум чымчак, ана ындыг чедер. Билектен сордун, аны билектен сордун сарнып каап, ана там баар ийин, узун кыраар, уу дептерге шуут ана бир өске апаар турар. Мен ону төндүр өттүнүп чадап каан мен. Ону төндүр өттүнүп чадап кааш, чоң ана ажыл дээш дегүштү көрүп каарымга, ооң ана чугаазын дыңнап турарымга, ындыг ана сеткили дыка биче болуп турар. Ана мен ана көрген, дыка коргунчуг чазык, ам бир эс дыка коргунчуг чазыын чаа чугаалап шыдавас дээш, ол ол овур-хевирин чүдүүшүп дилеп тургаштың, ам чаштың дег кылыр ындыг. Бистиң мастерлер чүү дээр, бир эки бир номерни таптыг кылыр, ол номер сени бүгү назының иштинде чемгерер дээр. Чаңгыс чүү дээр, бистерниң чаңгыс ол черни дилеп, ындыг салым, дуңмаларым деп турар. Ол-дур, бистерниң ам ол өөренип турган ол черлерден ол өске кижилерниң овур-хевирин көрүп тургаштың өттүнүп алыр. Ийе, коюңга сол баштай көрген улус шуут баар кадыр каттырып турган, бис шуут кандыг ону солун чорам. Ам анаа чаа бодап кээрге, бистиң бо-ла кудаларда болуп турар байдалдарга база дүгжүп турар, шуут ырлай каапкаш, адай каапкаш, бодун, ол кижиниң жүзү-жүзүн таныштырар. Мында бистиң бо амыдыралга дүүштүм чаа. Эң бир дугаар көрген ол овур-хевир деп чугаалаар бе, мээң база ол ийин. Оон соонда көөрүмге, бо артист, театр артизи чоп дээш. Чаа ынчаарда таныжар эвес бис ам. Алсар чүү дээр? Аа, дем дуңмаларым дээн. Ол дээр. Ана чаа сар куай ак-даа, мен аа дээр. Догос мен аны, ооң санында дээр. Ында овур-хевирлерниң эң-не коргунчуг жезимди болуп турар. Чамдык актерлар база бир рольче кире бергештиң бүгү назын иштинде ол роль үнмейн баар дээр. Ол дээрге ол роль-ла амдыы бо жаптан, ол чуртталгаже кирер, үнмейн баар дээр. Дем ол бир ындыг сериал бар чоп, турк сериал, дем хаан ийик бе, султан-салтан деп. Ол актерну үнмейн турган деп анаа чаа улустар чугаалап турган. Ну, султаннап туруп берген-дир деп. Амыдыралда. Ындыг боор. Ам ол кадамай болуп, бир хеглийден ам бир рольдан үнмейн баар. Ындыг-ла, чаа ол рольче чаа кирип-кирип, ооң амыдыралынче сиңнигип-сиңнигип, оон ана как божуй баар дээр бе, ындыг. Ам кандыг черлерде, амгы үеде ам шуут чугула ойнап турар рольдар Амгы үеде дээрге, бо үелерде болза ана театрның репертуарында шиилерде. Шии бүрүзүнде деп болур. Ийе, ана. Ийе, шиилерниң шуптузун. Ийе, шии бүрүзүнде деп болур ам. Келир үеде ам черле ындыг, мен ам кино деп чүве сонуургаксаар, тырттырыксаар кижи-дир мен, ам кинону тырттырар деп баарга, ам черле театр артистеринден ол хамык чүвени айтырар тура апаар. Ам анаа ындыг бистиң маңаа кино-кано тырттырып боор бе, кандыгыл? Чок, анаа черле ындыг чордум. Кино тырттырар дээрге, мен хөңнүм чок. Театр болза эки бе? Ийе, театр мээңии чоок болуп турар. Ам бистиң анаа ында өөренип турган аан мергежиливис ол болуп турар. А ол камера-биле ажылдаары бир аңгы, шии ойнаары. А ол чок, ылгал бар. Ийе, ылгал бар көңгүс. Ам ол ам бирээзи бисти маңаа тургаштың бо кино олурувусту тырттырар болза, а сен дыка шын кылдыр ойнап турар боор сен. А мен болза ойнап турар боор мен. Ам бо бистер дээрге мындыг, ам бо сцена кырында болза, бис болза мен ол-дур мен кылдыр ойнап турар бис. Мен ойнап тур мен. Как мен ыяшты киирип эккелдим дээш ойнап турар болуп турар бис. Ам кинога тырттырар болза, сен кижи дыка шын олуруп турар сен, ана оо деп дыңнап, көрүп турар, мен болза ойнап турар боор мен. Ам чаа тырттырар болза, ам режиссер тургаш, а мени ап кааптар аан, чүге дээрге мен ойнап турар мен. Көргүзүп турар мен. Мен бо байдалда тур мен деп көргүзүп турар. Ам кинога болза, сен ышкаш боданып орар, ана оо, моозуң чиктиин але деп көөр. Ол ам ылгал ындыг, ам бо чүге дээрге театр болза кезээде дириг болуп турар. Дириг кылдыр ойнап турар. Ам бо ындыг, ам бо кинода база аны документальный дээр, анаа тоолдап-даа чүү дээр, документальный кылдыр шупту ындыг боор дээш. Ам кинону чүге айтырып турар дээрге, ол бир чоокта чаа, эрткен чыл, кажан, бир Эрткен чыл. Кинога ойнап турган боор, оон айтырып турар эди, черле кандыг боор чүве деп анаа. Ам чоокта концерт планнарда чүү барыл? Ам чогум мында бодум база хөй ындыг угланыышкынны анда, «Арзылаң Күдеректи» ындыг анаа дыңнаар кылдыр, аудио дээр бе, ындыг аудио ном кылдыр үндүрер дээштиң. Ол эрткен чыл эгелеп алган турар мен ийин. Ону херек кырында анаа ону уран номчулгадан бир өске болду. Ам чүге дээрге ол чүвени ам дыка бош мен тургаштың, анаа агаарның төнмес-батпас чаттыла берген шаплаалар эткен кандыг дээштиң кылдыр ынчаар чугаалавас ужурлуг болуп турар. Номну. Ам ол чүвени болза канчаар бижип каан-дыр, ынчаар чугаалаар, чүге дээрге ам ол чүүлде болза, ол өске ол анаа караа көрбестер болза, ам ону ындыг дыңнаар болза, мен кандыг-кандыг, кандыг-кандыг дээш ам бо чугаалап кааптарымга, улустар ону сайгарып шыдавайн баар деп турар. Ол чүүлде болза бир өске, ам бир онузу берге. Аадан ол ара Чок, чок, анаа театрдан аңгы, ол аңгы, анаа ындыг анаа. Мен чоокта чаа база ол библиотекага баргаш, бир бичежек ном номчуп тур мен, ам бичежек артып калган. База-ла ындыг ажыл чорудуп туруп тур мен ам анда. Ам мен база хөй угланыышкыннар үндүрүп көөр чоор бе дээштиң, амгы үеде ындыг, оон соонда ам оргаштың азы чүгле бижиттинип, чогум бодалдар бар. А мээң чугаалап турарым чүгле бо караа четпес азы көөрү багай чонга эвес, анаа бо ниити чонче үндүрзе деп, бо дүүн, бурунгу хүн база ындыг интернетке-даа чугаалап турдум ону. Чүл дээрге, ам анаа ол соңгаар-даа ажыпкаш, кижи суурга-даа барыпкаш, узун орукка адыр ам ол номну салыпкаш, ону дыңнап чоруурга кедергей эвес бе, тыва дыл база шала нарын байдалда келген чүве, ол эки эвес бе деп ындыг чүве-даа көдүрүп турдум ийин. Ол дыка ындыг черде ам эки чүвези ол авторның ол төрелдери дириг болган, мен ол улусту дилээр дээш кайын дилеп турар мен, ол авторский права бар болган чүве. Ийе, ындыг боор-дур. Шупту номнар ындыг боор. Ийе, ол чүвени алгаш чүгле ылдыртынып каан. Төргүл-төрели, ажы-төлүнде артып калган боор чүве чоп. Ийе, ону алгаштың ол кылыптарга, дөмей ол анаа шинес кылып каан боор, ол чүве албан оозунга-ла кадалып баар. Ол авторский права деп чүве дижин чоп. Ийе. Доора чыда болган чыдар боор. Ийе, ынчангаштың. Аудиокнига деп ам орустаарга оозун чаа билдирер ийин. Ындыг. Кандыгыл черле, бо чаа актер бе азы артист бе, кандыг-даа болза, культурага хамаарышкан ажылды кылып сонуургаар деп турар бичии ажы-төл бар-дыр, чижээ, ам театр артизи кижи черле бичиизинден чүнү сонуургаар азы кандыг чүүлдер кылыр болза эки че, келир үениң ам сонуургалдыг ажы-төлге кандыг чагыг-сүме берип болур силер? Бистер база мындыг болуп тур бис. Бичии улустарны анда өөредир че дээштиң, ону анаа чогум эки кылдыр чугаалап турар бис. Ынчаар дээрге бистерде болза дуу улуг айыыл чедип келген болуп тур. Бистиң дылывыстың чартыы ам чок чүве. Бистер ам боттарывыстың ам тыва дылга чугаалажыр улустар дээрге бистиң үениң улузу чүве. Ам ол эрткен чылын бо театрга бичии чаштарга шии болуп турган. Пушкинниң шиилери болуп турда, дуу эксперттер чедип кээрге, долу зал болган. Чаңгыс-даа бичии төл ол сцена кырында ойнап турарын кым-даа дыңнавайн турар болган. Шупту очулгаже көрүп турган. Ам ынчангаштың ол чүүлдү ам канчаар өөредигилээли дээр, мынчаар база ам та канчаар өөредир, мындыг деп шыдавас, чүге дээрге а мээң бодумнуң-даа ындыг чээн оолдарымга чеде бээримге, шупту орустаар, ынчаарга ол улустарның угаанныг, мен кирип кээримге, даай дээрге, мен чешинип каар мен, оо, мени даай дидир дээр, оон ол улустар ол ыйнылаштыр база эскерип-эскерип алыр, анаа ынчап чоруй баар. Ам ол чогум ол аргаларже хөй күштү бистер үндүрбес болза, ам хоржок деп билир. Ам чаш улусту ам чүгле алдарга беш меге-биле ол улусту кончувайн, анаа эп-чөп-биле өөредир. Тылды катап. Чок, улустуң анаа ындыг анаа боданыр кылдыр. Көрем, ынчан олурарымга, кандыг удобно-даа дээр, удобно дээр, эптиг дээр. А, ийе, эптиг, эптиг бо чүү дээр? Сандай бо стул, сандай, а чүү кандыг-дыр, эптиг бо чүү-дүр? Сандай бо кандыг, белый, а ак дээн, ынчан улусту чогуруттур алгаш, кенет на дептер улустарың турар, а дээш дамнавайн баар. Хагны элде. Ынчангаш ол анаа ындыг ындыг-да кижини өөредирге, бодалы тыва кылдыр өөредип аарывыс кол шей. Ынчангаш улустарны шын кылдыр ындыг, боданып турар кылдыр ындыг, анаа ындыг ол талазынче база хөй угланыышкынны кылып көөр ол бе дээш бодалдар бар. Ынчалза-даа ам үези келир боор. Кончуг эки угланыышкын-дыр ам, ам черле ажырбас бис ийнаан деп бодап чор мен ам. Бистиң ам анаа ынчан төөгүде алырга, уйгурлар-даа турган, Кыргыз каганат-даа турган, кыдат, манчы-кыдаттың-даа адаанга турдувус, моолдарның-даа адаанга турдувус, ам ол бирээзинде дылывыс черле чүгээр артып калган. Ам бо үеде база черле ынчап-мынчап черле чүгээр эрте бээр бе дээн идегелим ийин-даа. Чок, ам анаа ындыг идегел дээрге-ле, ындыг идегел бар болуп турар. Ам чүге дээрге бистерниң ам көрүң, ам-на тең чаап турган, ол дээрге бистерниң дег адаанзырак, өжээнзирек чүвевис ындыг бир талазы эки болуп турар. Оондан ам чоорту чүве дээш, харын дуу аймактың улустары, анаа бо аймактың улустары, ол улустар мындыг дээштиң, анаа бистер мындыг болуп турар, ам дугайлап алгаш-ла, бот-боттары дег чижиир бис. Ам бирээзи ол улустарны чогортур бир арга-ла база, албан-на тывалап, боданып тура тывалап чугаалажы бээр кылдыр чижиштириптер болза, мынчан анаа долгу салгал чайгаар анаа ол кандыг черде оттуп кээр, анаа мен че мен дээштиң оттуп кээр ындыг хан бар, оозу эки болуп турар. Ындыг хан анаа чиде бээр база, ынчан ам даже ол талаларында анаа ындыг өске оюн-баштак кылдыр-даа хан болар, ындыг улустар ындыг оттурар болза эки. Ам ол анаа ындыг күш дээрге бистен улуг улус дээрге ол-ла-дыр-ла. Ам анаа ындыг, анаа хөйлези ындыг, анаа 20-30 чыл болгаштың улуг улустар өрү чоруй баар шей, бис ам бистер бо үениң улузу артып баар шей бис. Ам бир 50 чыл болгаштың бедик бээр чүве болуп турар, ынчангаштың ындыг ол анаа ол ындыг хөй угланыышкынче ам база кылыксаар-дыр мен, ажылдаксаар. Чаа, ам шала ындыг айыылдыг байдал келди, ажылдаар болза, ам анаа черле ажырбас, черле чүгээр эрте бээр боор деп ам база идегеп чугаалап тур мен. Ам ынчангаш Чаа чыл база кел чыдар, улаштыр Шагаа дээш база байырлаар бис. Чаа, ам шупту кел чыдар байырлалдар-биле изиг байырны чедирип, ам-даа рольдар-биле чонну өөртүп, черле бүгү-ле чүүлдерге экини күзеп, дамчыдылгавыс доозуп тура, черле кончуг чараш бир шүлүктен черле чонувуска дилеп көрген болзувусса. Харын, анаа четтирдим улуу-биле, чүге дээрге чонунче чедир-даа чугаалап анаа ынчан шыдавайн чоруур азы анаа чон аразында ам-даа улуг айтырыгда ындыг чоруп турар түрээзиниң айтырыгларын анаа чугаалап каарымга, мен бодум олурган таалап олур ийик мен. Анаа ынчангаштың, көрем, четтирдим. Азы ол чүүлдү ам бисте шупту дөгерези бичиилеп демнежип, ындыг. Ийе, ам ол чүүлдү өг-бүледен эгелеп-даа. Ийе, өг-бүледен эгелеп, ол анаа өг-бүлелерни канчаар демги шуут көрген соктап тургаш, канчаар чижиштириптериниң аргаларын анаа көрүп турар, ол анаа чараш бодалдар амдыдан оккур чараш болзун деп мен база өөрүп тур мен. Четтирдим улуу-биле. Оон шүлүктерден эң ынак шүлүктеримниң бирээзи. Аржаан Ооржак Шекпеер оглу, «Черле кортпа». Караңгыда чааскаан арткаш, сүлдең салба. Казыргылаан шуурган келзе, дедир баспа. Каргаттынган улустарны чоокка алба. Каржыланган делегейден черле кортпа. Коргуушкунну чылча базып, тиилеп ап чор. Когурумнаан дүвүлүг дүн чавырлы бээр. Муңгаралга өжешкен дег каттырып чор, муңчулбайн хөрээң бедик тудуп чор. Амыр эвес үүле келзе, өңнүүң кагба, амыдырал берге-дир дээш куду батпа. Амдыы ыдык күзелдериң үлеп сатпа, аштырып аар бодалдардан черле кортпа. Чалгаа боттан анчыгзынып, сестип чору. Чазый бодал углай берзе, туруштуг бол. Бодуңга сен өңнүк болуп алдынып чор, бодалдарың арыг-силиг тудуп чор. Эрткен-даа бол, төөгүңнү утпайн чор. Эрги-даа бол, чуруктарың ора сокпа. Чудуктува, чудурууңну черле сукпа. Чуртталгадан, чурттаарындан черле кортпа. Четтирдим улуг. Чаа, база катап ужурашкыже.